Allora, v'aghju à cuntà una fola di Sorbu Ocagnanu, a fola di u prete biancu è u zitellucciu. Una notte arrubbanu a vacca di u prete. U prete s'arrizza a matina è ùn c'era più a so vacca. Hà sunatu e campane, a ghjente hè ghjunta è u prete hà dettu: «M'anu arrubbatu a mo vacca stanotte, s'è qualchissia sà induve ella hè, ch'ella mi ghjunghinu.» Un mese hè passatu, in su paese era miseria in canna, è a vacca di u prete era ind'una famiglia povara, incù ùn sò quantu figlioli chì a s'avianu arrubbatu per manghjassila. Avianu fattu u so festinu. I ghjorni sò passati è u prete aspettava, ma a vacca ùn ne ghjunghjia. Quandu hè venuta a dumenica è ch'ellu c'era a messa, hà chjamatu u zitellucciu, quellu chì li servia a messa. È u zitellu a si cantava fora, nanzu di entre in chjesa: «Rumena, rumena ficu, prete biancu di u nostru amicu, di la vacca di prete biancu, n'emu manghjatu un cinencu.» Allora, u prete hà dettu: «O lu mio zitellu, cum'è tù canti bè, ci vulerebbe chì ciò ch'o vengu di sente, chì tù a canti oghje, quandu dicu messa, à a fine, s'è tù a voli cantà.» Allora u zitellu hà dettu: «Vulinteri, o prete biancu.» U zitellu entre ind'ellu è dice à u so babbu è à a so mamma: «Quandu venite à a messa, ci serà una surpresa, aghju da cantà a vacca di u prete biancu.» Allora u babbu dice: «Ch'ai à fà? Ùn cantà quessa, o mo figliolu, s'è tù canti quessa, ci mettenu à tutti in prigiò.» Allora u zitellu ùn capia micca troppu è dice: «Cum'aghju à fà? Aghju prumessu à prete biancu di cantà.» «Stammi à sente, o figliolu, ai da dì cusì: Rumena, rumena ficu, prete biancu di u nostru amicu, tutte e donne di stu bancu, l'hà basgiate prete biancu.» U zitellu era cuntentu senza capì troppu. Quandu hè stata detta a messa, u prete hà dettu: «State à sente à su zitellu chì v'hà da dì a verità.» U zitellu hè cullatu à l'altare è canta a so canzunetta: «Rumena, rumena ficu, prete biancu di u nostru amicu, tutte e donne di stu bancu, l'hà basgiate prete biancu.» S'arrizzanu tutti l'omi, si lampanu nantu à u prete, è colpi è tambate à u prete. Venenu e moglie, e moglie è dicenu: «Ma eiu ùn aghju fattu nunda cù u prete, ma eiu cusì, ma eiu cusì.» «Site tutte appressu à u prete, hè per quessa chì vo andate in chjesa.» Dunque.